Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC, Long Manila, kung Philippines, ple le hom, teng ku, cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i teng yau khap kang i, hom kyo di bun blom ni ton che no. E nang yau e teng yau, hom kyo nya khe tang ru mai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai tane ngan ui ha. E nang bun e teng yau lai, tang hom ku megahertz 15.44. Khnyi an pung gai to, pung gai liu ke liu pham ne bok. Khe se man tang megahertz u u chu u phon. Tim gai to, tim gai liu ke liu pham ne bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bun blo. Ke i no nu no nyam nang ka bun no te ke. Au i mo ni o, nang ple le hom cha pi wai ton che o. Chukoi ing un sang ye ni. Chau Yesu i kalai de hong. Cha nang wi goi pakung man se. Dan bang kalep de au kai ni. Sngai di bu sing wa. Cha nang biai kiang sngau sngoi gun. Khui tang ju phu ki ju ju pia lai. Ru si un du kun ma ta ya pi ku wa doi ton che ton i. Ke i koi kung ku kung doi ton kung ton long. Ton di ton den. Ke i yau teng yau kyo tra cho pia tang khap kang i hom kyo di bun blom ni ton che ton i. E de de dang dang e koi la ksu me ren la hum ching kai lai la ton miu ton li ma. De e ren si ma nang ong. Bong si ma nang e bun. De e bun la kham cha cham cha ki chu ming la de cho pia tang chu ta sa e ta si. Bun ta sngai di. Bong sing ksik sang klang de. Blom tra. Blom wi nyin. Tang chu ta sa e ton che ton i sing ksik sang klang de ke. Kyo tra. Anda. Ren to pai me no cho pia. Kiam ta ta lo ne ku. Blak dang an pon. Blak de an ku le ta. Sen do tang keng kiam tra ne. Ndi de se pi wa e ke teng ya. Sambai cho me mo. Khui tang ki chu cho pia no. Sambai samda la bai jet. Cho pia me no sing de pe ren ha. Bai jet lung chau Yesu Khrist. Kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. I mu tang kyo tra le ni. Sian de blom tang chu ta sa e ton che ton i. Anda sambai cho me mo. Khui tang ki chu cho pia no. Tang ju ta sa e ton sngai ti e lu sma na lu khui tang ki chu cho pia se se. Yam ktu knya e ta kin dai bra. Yam pyo e bra. E sam ktu knya jam koi chang su me bra. E lu sma khui tang ju phu ki chu cho pia ton king ton kha. E sa e wi te ke nte la long. Pa bai tang keng kung e. Ha me ma di nang da ta pen no te koi pen no pyo. I buda e buda, chang nai ni, ki lu koi sati, ki lu koi khet no khet phe, cha nang bun ta no nim di, an hai dai bo ka khai. Mang da chan e ko la da nang i hlai se da, ka u ju tai, ha, hai ka nam ka tuk ka yai de, hai ka tuk ka yu de. Hai lu bu deo, hai lu bu deo kyung, klak ma ka kai hao. Pe bu na nya nang deo kyu, mang klak ma ka pe pyo kun, pyo ma, pyo kon, kun ma bu na nya hao kon, kon ma bu na nya hao kun, ko ling bai jen. Ang me ma cha nang da ta, koi pyo, koi nim, tang ju ta sa e ton che. Pa bai cham jen ma i mu kyo tra cho pia. De un blom ta e ton che. Sambai cham me ma e lu lai da blom. Tang kyo tra cho pia. E nye man chau. Sai wi te la bu. Tang keng be kia. Daniel 3. Tang keng kiam tra ni mu chu kap. Daniel ke. Kai phung an ui che. Chu yam jen mu. Ke ktu knya la. Koi kem kung Babulong. Chu yam jen i mu kun ta knya Babulong mu Nebuchadnezzar. An mu kun i tơ men kưng Babulong. Kha jung di, i mu kưng Babulong di, an mu po kưng diang. kưng blom dea. Ka sing mu du kưng ani blom dea an hai lai du la ptøt sim wun du kưng i. I mu Daniela kê, kê mu ti kưng Israela kê. Kê ma, ko mu kê hai sum sek, kê chi ktu ha pen mai pa kưng Babulon. Ka sing mu du kưng ani blom dea an lai la sim wun i mu khun ta kña Babulon di. Da ku jen an te ha bu ti meh pinya kai. Ani chi i hlat kê, ka sing mu i chi i hlat i meh pinya tang na tang kheng kưng di an hai te ha du pa kưng goi an, pa kưng Babulon. Bơnjen ani mu la Daniela kai phưng an Shadrak, Meshak, Abednego. Kê phưng an sa mu bu ti kưng Israela kê. Ko mu kưng Israela kê sum sek. Kê chi ktu la ha pen dea mai pa kưng Babulon. Pen pang sui i. Pvai jem jen ma i mu Daniela kê phưng an ui che kê di. Ko mu kê na la yau cho phia. Kê sam ktu cham goi kheng kưng i. Cho phia juk phuk dea kê. Ko mu cho phia te he nyan ta kê. Ka sing mu la pang bu be i ta la klang. Long pang im pau khun ta kña ma an be la klang dea. Ko mu bai jen i mu khun ta kña Nebukadnezar ma kmeh po khai kê. Dea di kê. Dea kê goi rim ta kña. Ko mu khun ta kña Nebukadnezar kmeh kê. Dea di ta kê. Ani mu la amat kheng kưng Babulon kê di. Kê chi pen la noh sui teng Daniela. Ko mu bai jen kê chi hoi la ndon di nang bơn ta tek jo. Nang kê ka bu bơn la goi rim khun. Ko mu bai jen meh la chau sngai khun ta kña Nebukadnezar chi ren la arang mau dang, arang mau dang. Jang goi po to kơ kni. Dang an sam goi bu to kni. An chi pioi pa arang di. Bơnjen an chi te la ka sing mu ta amat kê. I dea i dang ani mu i meh pinya tang na tang kheng kưng an te du. Khun dea khun dang an te du. Kê i mu i chen min tra an phik pang dea du, kê te lep ploi pang ren an ta ploi arang mau di. Wai di kê chi klang da la ta khun ta kña Nebukadnezar. Che meh bu da lu gep du arang pang ren ple un khun ta kña ni. Ka sing mu du ti ton kưng ton hlang, ti ton krư ton nyu lu du gep arang ni. Che meh sa bu gep nang kña la jok hap tang ngai. Bơ da kê ta bai jen i mu khun ta kña Nebukadnezar ma kiơ po pang da kê an chi dea la le la aming le di. Ti ton kưng ton hlang lu du gep phia arang phia pang ren ple khun ta kña ni Nebukadnezar ni. Che meh sa bu gep di an nang ktu kña la jok hap tang ngai. Ko mu bai jen khun ma ta ya pi wai ton che. Klak ma nang na dea un pvai khun kê tơ men dea kơ kheng kưng. Ai ni khe mu ta jok hap khun kê tơ men kưng di. Ubre da i goi dea tang chok khun. Khun da bai meh ma lu ren to po bai jen. Sa khun da ren bai jen ma mu i jeu mu i jam ma lu du ren to, lu du gep to. Ton che. To ta bai jen i mu ta khun ta kña Nebukadnezar ma an hai deh la le la aming le di. Pvai jem jen ma i mu Daniela kê kai phưng an kê ui che Shadrak, Meshak, Abednego kê, kê au gep ma arang di. Kê gep le cho phia. Pvai ta jen amat kê chi yeu la kê au gep arang pang ren ple un khun ta kña Nebukadnezar di. Pvai yeu kê ta bai jen kê chi klang la ta khun ta kña Nebukadnezar. Kê chi da klang la. Khun ta kña dang Nebukadnezar. Mai ta kña ren dea teng kưng ni. Tơ men dea teng kưng ni. Da noh sui noh man. Da noh chi noh snga. Pvai jem jen ma chang nai ni gimeh i sing kơ khat ta ubre pang da ple mai khun. Kê chi klang na ta khun. Bơ da kê ta bai jen. Khun ma pen la to sa. Che meh kơ khat au di. Te dea ha. Bơ te dea kê sam ya phưng Daniela, Shadrak, Meshak, Abednego kê. Kê da kơ ni au gep ma arang pang ren ple mai khun. Kê chi klang la bai jen. Wai di i mu khun ta kña Nebukadnezar chi da ta kê. Bai ju gep po arang ni. Sa bai bu gep arang ni. Bai nang kña jok hap tang ngai. Bơ la i mu Shadrak, Meshak, Abednego kê ui che. Kê chi da ta khun ta kña Nebukadnezar. Khun ta kña. Bơnda cho phia i. I au gep ma arang yu meh. I mu cho phia i. Mu cho phia an i bai kyot la i tang da kheng ngai ni. Da ku jen. An bai bu kyot la le i tang da ngai. Mai khun ma. I au gep ma arang pang ren mai khun di. Kɛ ci dɔh tɔ kun bai jen. Bơ dɔh kɛ tɔ bai jen. Kian kun a pen la tɔ sa. Ta kɛ ci sui la kɔ na nan kɛ jok hap wun kani ui ci tang kɛ ngai. Hap bu ngai nang blom pu ta dep kɛ hap bu ngai tang kɛ ngai gu. Hap bu pu ta dep. Ci sui la kɛ jok hap i mu pung Daniela, Shadrak, Meshak, Abednego kɛ ui ci di. Than blom ngai di kɛ jok hap kɛ gidi lei ma kɛ bɛ la yom hao ru kɔ lung ngai la hao kɛ. Baba jam jen ma i mu Shadrak, Meshak, Abednego kɛ. Kɛ ui ci di ngai a kulu ha ma kɛ. I mu kun ta kɛ nya Nebukadnezar ci dɔh, amu ɛ jok hap lei ti ui ci tang kɛn gu. Go mu an gi yeu ti pun ci i goi kɛn gu ngai di. Kɛ ci jok hap lei ui ci. Go mu ba jet an ci wi mo kɛ. Bela an ci sui kɛ tɛ la lei hang bu. Kɛ di ui ci bela dɛ kɛ. Ku klang yo kɛ piok kɛ. I mu hükɛn kɛ ma kɛ bu yeu hang u tang ngai. Than mɛ jɔ pia kɛ kiot, than mɛ jɔ pia tơ min kɛ. Bơ yeu tɔ kun ta kɛ nya bai jen, an ma hɛ nɔ la yau de jɔ pia, an ma hɛ nɔ la yum yam ru se de jɔ pia. An i im se an hɛ bơn po la suk se. I ni mu bơ bai kɛ tu kɛ nya. Pung Daniela kɛ ui ci kɛ tu la nɛ suk se long tang nyem kɛ, than mɛ tang nyem kɛ blom di. Jɔ pia ma goi po to kɛ tang kɛn ngai di tang kɛn kung Babulon. Sambai jɔ mɛ ma kɛ a ple wun ma jɔ pia. Yɛ gep lei jɔ pia, kɛ no dang lei ta jɔ pia. Than mɛ kɛ mɛ kɛ ti ta jɔ pia kɛ, kɛ bɛ po la dɔh ta kun ta kɛ nya Babulon di. Jɔ pia sam bu kiot la lei yɛ tang da ngai ni ma, yɛ a gep ma a rang pang ren ple mai. Go mu bai jen, kun ma ta ya, pi gu wa da ɛ ton ci ton i. Pia pang yum yam, pang gi gep ɛ, a mu ma pia, a rang pia ma, pia hɔ, an mu po, pia an i a sa im se, an i goi to ɛ, an i tơ men ɛ, an mu winyin pia, an mu i pu ha winyin ɛ. Go mu bai jen, kun ma ta ya pi wa ɛ ton ci. Jɔ pia pang nyem ɛ, a mu ma, jɔ pia i ple wun ɛ. Ɛ goi jam kɛ su mɛ ma, an jau to tơ, tơ men un ɛ ta se. I mu Jota Asak ɛ ma nang kɛ tu kɛ nya un long pang cien men ton miu ton le teng kɛ tai kam pa ni. Baba jam jen ma, sa ɛ kap ap de Jota Asak ɛ ta an jau. Sa ɛ kap kia un an jau di tang keng Jota Asak ɛ, ɛ sam jam jam di kin di nya ma. Anang bơn po long noh nin noh lo un pang de jɔ pia ta Jota Asak ɛ. I mu pung Daniela kɛ ui ce ma, kɛ kap kɛ tu po le jok hap tang keng ngai ma. Ko lung tang nyem kɛ man ta jɔ pia. Jɔ pia ma koi to po keng ngai to kɛ. I mu hüken kɛ ka bu be ye u tang ngai. To ta ba jen kun ma ta ya, pi wa ɛ ton ce ton i. Keng kio tra jɔ pia da ple u. Yam kɛ tu ɛ ta kin dai bu da, yam kɛ tu ɛ ta kui bu da, yam kɛ tu ɛ ta no de blom bia ma, ɛ lo kui tang ki ju jɔ pia. A mu le yam bơn ɛ ta ki ju mung la an jau. Yam kɛ tu kɛ nya ɛ ta kin dai ma, ɛ lo pe kui tang ki ju jɔ pia. Lo na lo ki ju jɔ pia, ton king ton ka sing de blom. Ta pi wa ɛ kɛ kio tra sngai ndi mu le ti nyen ha. Kun ma ta ya, pi gu wa da ɛ ton ce ton i. Ɛ gua la ksu me ren la hum. Jing kai lai la ton miu ton le ma. De ren si ma nang ong pong si ma nang ɛ bơn, de bơn la kam ja jam ja ki ju mung la de jɔ pia teng Jota Asak ɛ ta se. Pi wa ɛ kɛ ti nyau lai khop ka ngi hom kio ti bơm blom ni ton ce ton i. Tang ki ju dang po khai ton ce ton i. Bơnda khop ka ngi sngai ndi mu le ti nyen ha. Pi wa ɛ ton ce ton i, te ɛ bơn long kwe nim jau. Te ɛ bơn long nok wa jau. Te ɛ bơn a kiu ki ju mung la jau ton ce o. Pai nak bu ɛ ti nyau lai blom tang sngai bơn. Ti nang bơn ɛ ta la ti nyau lai khop ka ngi hom ku di bơm blom ni mu. Tang ka nyi an megahertz 15.45 ka se man mu, tang megahertz 11.15 ha. Pi wa ɛ ton ce, nak ti nyau de blom ton ce o.